Hi ciak lo hi, kum 30 val pawi tam lo hi ciak lo neihnak hi. Ka Pa Thang Kam Thang i lo hiam a, keimah inn ngak tuk a sam suk, hawh suk thei mang, ka hawh suk thei ngawl ten a, chanute ken khawng zuak khawng tung, sihelh leh ni cim ti. Sihelh tuk mang hi, keimah inn ngak tuk ma tin ting. Mah ka tih tin chanute lakah zuak khawng, ken khawng mah te hi, chanu khatte mi cho mi, mah mi hi, i le bang le sum in tan leh ngawn nang hi mun khat no tu tan leh nang ei ti sum a ka tat leh mi, ka Pa Thang cun ngaihsak em in naupangte pai in ti tih tuk in, na hung suk lo thei a hin, 140 mun ven lo ti cing li, mah ven pin suk thei mang, mah ven a nung ka pom leh ten, tang ten, khawnsel ten, sam khawm in ciak lo lei hem pawh, zung ah tai haw. Zuk ting tuk in, ting tuk e ti cu piak khat hei. Man thing tuk ngawl a ting tuk a palik le ngalkap sam haw. Mah kun sin a hun haw lai ngawl in zung ah haw ung a ma. Zung ten khen chat haw. Zung pe a khen chat haw te tu Mangpum te le keimah tu hi a tang ung, mah te a dang hem pawh cu cing sawm lam cu hek le khawng haw zung te khen chat ko cu zung te khen chat in pawi theih khuan in pawi tik in tuni tian kum 30 tian pawi zung pen a khuan tu siat haw ngah in ka pawi mi hi. Mah ka pawi mi hi a tu pen kei cu kek tak thei le thei ma tok ing a ma tun, tun thil in theng in, dawn thil in theng in dep a pu no te tu in, ma te tu kum vang su te na tuk a u pa le in kum no kuat cu hi tun thil in theng in dep ma hang hi lo hi. Ka neihnak hi zung pe, ka pasal i lo na ven zung pe khen chat zung te pawi khuan piak. Mah min pawi tuni tian kum 30 le a kum na tuni hi ka pawi hi. Cu kan lai no ka sung no me chan a lak ah. Khawng kim nu mo cang phu di e. Hai mi kho tang pen hehpih tu sum no, amah pakhat naih sum no, suahpih lai cin. Nu ai aw a si, suahpih lai cin ai aw a si e. Khristmas puai hang hong ziak ah. Hi kheng he, ka pasang he, sui te du he. Picnic hong ung e. Duk pi te, upal te, nom nau te. Zo le bo, picnic hong cang phu di ung e. Lung leng em e.